Ome, mango. Ome, mango. Ome na kọrọ kẹ vwẹ. Pluck the mango for me. Ome na kọrọ kẹ vwẹ. Pluck the mango for me. Ome na vwevwerhe. The mango is sweet. Ome na vwevwerhe. The mango is sweet. Ome, mango. Ome, mango. Ome, mango. Ome na yoma, the mango is good. Ome na yoma, the mango is good. Ome na yoma, the mango is good. Bro wọ shẹ ome na? How much is the mango? Bro wọ shẹ ome na? How much is the mango? Ukoko yono Urhobo, learn Urhobo language. Urhobo fe yono mamọ, Urhobo is worth learning. Ome, mango. Ome na kọrọ kẹ vwẹ, pluck the mango for me. Ome na vwevwerhe. The mango is sweet. Ome na vwevwerhe. Let me correct it. Ome na vwevwerhe. Ome, ome na vwevwerhe. The mango is sweet. Ome na vwevwerhe. The mango is sweet. Ome na vwevwerhe. The mango is sweet. Ome, mango. Ome, mango. Ome na vwevwerhe. The mango is sweet. Ome, mango. Ome na yoma, the mango is good. Bro wọ shẹ ome na? How much is the mango? Wa do.